Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Ижкарын шуныт сётон вакыт кутскиз. Нырысь ик шуныт сётыны лэземын мерлыко объектъёсы, нылпи садъёсы, школаосы но эмъяськонниосы. Куронъёсъя коркаосы шуныт сётӥськыны кулэ. Шоро-куспо температура вить уй-нунал ӵоже 8 градуслэсь вылэ уг ӝутскы ке. Но управляющий компаниос, квартираослэн кузёоссылэн огазеяськонъёссы но мерлыко объектъёс понна кыл кутӥсь организациос шуныт сётыны курыса вазиськыны быгато вазьгес. Программая вань улонниосы но мерлыко объектъёсы шуныт вуыны кулэ арня куспын. Элькунамы вуоно арлы бюджетлэсь ӵектоссэ дасян уж азьланьтӥське. Кызьы вераз коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимов, кайта бюджетысь коньдон висъян 6 процентлы кулэстэмын луыны быгатоз. Министерствоослы но ведомствоослы туннэ ик ини асьсэ удысъёссыя уксёез шыръян амалъёсты утчаны ӵектэмын. Коньдон ужпумъёсъя министерство вуоно арын мерлык удыслы уксё висъянэз ог 14 процентлы кулэстыны ӵектэ. Министрлэсь ужзэ быдэсъясь лыдъя, мерлык удысын коньдон кутонэз шыръян амалъёс вань шуыса. Ваньзэ лыдъяса-чотаса, 2015-тӥ арлы бюджетлэн табыш люкетэз 48 но ӝыны миллиард, уже кутон люкетэз ог 53 миллиард манет луоз. 15-тӥ коньывуонозь коньдэтлэн ӵектосэз Кун Кенеше вуыны кулэ, соку сое ялан ужась комиссиосын эскерыны кутскозы. Элькунмылы выль быръем тӧролэн Александр Соловьёвлэн ужоскетаз пырон ужрад ортчоз вуоно вордӥськонэ, 22-тӥ куарусёнэ. Со понна Кун Кенеш та дырозь чакламтэ сессияз люкаськоз. Сӥё-дано ужрад ортчоз Ижкарын драмая ӟуч театрын. Удмуртилы тӧроез быръёнъёс ортчизы кылем арня нуналэ. Вормисе потӥз Александр Соловьёв. Со понна 85 процент палаез быръисьёс куаразэс сётӥзы. Ӝыны ар талэсь азьвыл Росси президент Владимир Путин Александр Соловьёвез Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъяны юнматӥз. Со дыр кивалтӥсьлы калыклэсь сюлэмшугъяськонъёссэ но огъя югдурез умойгес тодыны юрттӥз. Туннэ но ӵуказе Удмуртилэн быръем тӧроез Александр Соловьёв Москваын ужалоз. Туннэ Росси президентлэн но правительстволэн администрациязы пумиськонъёс чакламын. Нош ӵуказе тӧро Россиысь Госсоветлэн Владимир Путин кивалтэм улсын ортчоно кенешаз пыриськоз. Отын, кылсярысь, вераськон мыноз кунамы ужбергатонэз азинтон но солэсь дунне вылын вожвылъяськонлы луонлыкъёссэ паськытатон сярысь. Удмурт калыкез югдытонын интеллигенцилэн интыез. Кык нунал ӵоже таӵе нимын калык куспо конференция ужаз Удмурт кун университетлэн Можгаысь филиалаз. Сӥземын со тодмо ӟуч югдытӥсьлэн Вера Толстаялэн вордӥськемез дырысен 135 ар тырмонлы. Конференция улсын вылӥ дышетсконниысь преподавательёс но студентъёс докладъёссэс лыдӟизы, музейын ужасьёс, дышетӥсьёс та тодмо кышномуртлэн удмурт пиналъёсты дышетон амалъёсыз сярысь мадизы. Асьме тодосчиос но дышетӥсьёс сяна, конференцилэн ужаз пыриськизы Мордовиысь, Марий Элысь, Чувашиысь, Америкаысь но Венгриысь куноос. Я не потеряла интерес к жизни и педагогическому труду. Вера Васильевна Толстая. Дышетӥсь, югдытӥсь, ӟеч адями. Вера Толстая улон но ужан сюресэныз возьматӥз адямиез гажаны быгатэмзэ, солы юрттыны дась луэмзэ. Конференциын вераськизы Вера Толстаялэн удмурт интеллигенциез будэтон удысын синмаськымон пытьы кельтэмез сярысь. Дворян выжыысь ӟуч кышномурт Вера Васильевна Толстая Вятской губерние вуэ 19-тӥ даурлэн пумаз. Кык ар ужа ӟуч школаын, собере выже Бадӟым Сибы гуртэ удмурт пиналъёсты дышетыны. 25 ар Вера Толстая улэ но ужа Сибыын. Дышетэ удмурт кылэз, ӟуч кылысь берыктэ букварез но лыдӟон книгаез. Школаын ужатозяз со гурт калыклы культурае кыстӥськон, тодон-валан доры кыстӥськон мылкыд пыӵатэ гурт калыклы. И Вера Васильевналэн, ми кызьы шуиськомы али, соку кенжытэм тылгизьыез яркыт тыллы пӧрмиз и югдытӥз пӧртэм-пӧртэм поколениосты. Вера Толстая Удмуртиысь дано дышетӥсь, со пусъемын «Знак Почёта» орденэн, но тужгес вылӥ данъетэз — калыклэн гажамез. Чапак сое пусйизы конференцилэн ужаз пыриськемъёс. Она очень любила книги, она любила рассказывать. Вот мы к ней когда приходили в гости, то всегда беседы были. Мама у меня тоже интересовалась, всегда читала вот очень много. И вот беседы всегда были о книгах, о семье, о будущих, значит, о будущем, о человеке. В общем, это вот влияние, видимо, Толстого тоже большое было на неё, а она уже вот это всё передавала в народ, людям, простым людям. Вера Толстая 90 аресозь улӥз. Кулэм бераз ассэ ватыны куриз Можгала. Угось ӝыны даурез солэн герӟаськемын вал асьме шаеренымы. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын ог 15 процентэз гинэ пиналъёс тазаесь. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын диспансеризация ортчытэм бере. Ар кутсконысен 175 сюрс пала пиналъёс со пыр ортчизы ини. Диспансеризациялэн валтӥсь ужпумез — висёнъёсты алон, соосты вазьгес шараян но эмъян. Туэ эскеронъёс улсын но тросэзлэн пиналъёслэн кема кыстӥськись но мукет висёнъёссы шараяськизы. Соосты ялан эскериськыса возиськоно, дырыз дыръя эмъяськоно. Висёнзы шараяськем нылпиослы эмъюрттэт тазалыксэс санаториосын юнматыны луонлык сётӥське. Элькунамы спортзалъёсты выльдон-тупатъян ужъёс азьланьтӥсько. Игра черкогуртысь 4 номеро школаын но матысь дыре ини физкультурая урокъёс выльдэм но шуныт залын ортчылозы. Али татын укноосты вошъяло. Спортзалэз выльдэмзэс татысь дышетӥсьёс кема возьмазы. Туэ школазылы 27 ар тырмиз. Укноос вужмемен толалтэ залын кезьыт вал ни. Пиналъёс урокъёсы мылкыдтэк ветлӥзы. Туэ выльдон-тупатъян ужъёслы 320 сюрс манет висъямын вал. Нырысетӥ этажын интыяськем спортзалысь укноосты воштӥзы ини, али кыкетӥ этажын ужъёс мыно. Со сяна, выль спорт тирлык басьтыны но коньдон висъямын. Угось школаын тросэз пиналъёс спортэн выро, ӵошатсконъёсысь вормонъёсын берто. Ӵукнаысен ӝытозь спортзалмы ужа. Пеймытэн гинэ пиналъёс гуртэ берто, а так ужало и шудо трос, баскетболэн в основном ярато. Нылъёс но волейболэн шудо. Ну, спортзал ужа. И туж ми, играос, витиськом, что тани стадионэн школаен вискын спортзал выль будоз. Соиз но гожтэмын, но туж витиськом, программаын. Туннэ тазалыкез юнматонъя «Заря» лагерьын поисковикъёслэн но «Что такое Родина» нимо улосвыл куспо конкурсэ пыриськемъёслэн ӧтчамзы усьтӥське. Вожвылъяськонын устолыксэс мертазы Удмуртиысь, Башкортостанысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Киров улосысь но Пермь шаерысь 30 аресозь егитъёс. Конкурс кӧня ке номинациосъя мынӥз: эссе, кылбур, презентация, сурет, плакат, туспуктэм но мукет. Слёт кыстӥськоз арня пумозь. Конкурсэ пыриськемъёс поисковикъёсын но соослэн ужъёсынызы матыгес тодматскозы. Таин милям туннэ ӵукна понна ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед мыноз. Ӟеч луэ.